Ơ, snăn lŏ hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê, phung anak čư̆ čhiăng Dega drei, dôk hlăm čar găp djuê, hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrik, leh anăn tar ƀar lăn ala. Hlei pô roh drei, jing Yuăn yơh pô roh drei. Yuăn, drei lač Yuăn yơh pô roh, mâo pô roh kan. Lač tơdah lač jham ih dah lač, jing mơ̆ng yang jham. Ñu amâo thâo kral Aê Diê ôh. Ñu duah mnêč duah lăn ñu ngă kơ phung anak čư̆ čhiăng Dega drei. Snăn tơdah drei đăo kơ Aê Diê, anak čư̆ čhiăng drei đăo kơ Aê Diê, đăo kơ Aê Diê čĭt, tơdah drei ka thâo hbĭt êlan nao ôh, drei đăo kơ Aê Diê. Si ngă êlan drei čiăng mơ̆, klei Aê Diê, Aê Diê blŭ. Tơdah klei Aê Diê blŭ, jing klei mngač, anăn klei hdĭp kơ mnuih. Anăn drei huĭ snăk, drei thâo hĕ klei mngač anăn, anăn yang jhat ñu khă, ñu bi rai, ñu thâo leh. Drei srăng mâo klei ƀêč mui mơ̆ng Aê Diê, mơ̆ng Khua Yang. Tơdah anăn hĭn, phung Yuăn klin, knŭk kna cộng sản, ngă kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei, ñu mgêl drei, ñu bi mdưm drei, klei soh kơ drei. Ñu lač đăo ti Mi, đăo ti Prăng, đăo ti Êrô, đăo kơ pô anei, đăo pô dih, đăo ti Dega, snăn. Anăn ñu lač ah. Lač anăn lač ah hlei pô tui hluê ñu. Lač ñu pô gai, lač ñu mâo Aê Diê ôh, ñu pô kruh krai, pô kruh krah. Thậm chí, Yuăn pia thậm chí wăt phung khua pô mtô ngă ƀơ̆ng mah jiăng mbĭt tơ ñu. Anei lač kơ jih jang phung khua pô mtô hlăm knŭk kna ñu tŭ ư anăn. Ñu mbĭt hŏng ñu ai ah, tŭ juă anak čư̆ čhiăng Dega drei ah. Ih ka mâo dưi thâo klei anei. Ơ, snăn. Ñu ƀơ̆ng drei ai ah. Anăn dôk ya mta klei. Ñu dlăng leh drei Yuăn pia điểm yếu drei. Ñu dlăng knuih drei, knuih drei. Ñu dưi hă drei. Msĕ si mrâo anei. Mrâo anei hĭt, ƀiădah ka lač ah mơ̆ng êlâo êlâo drei, drei amâo dưi kê ôh, drei amâo dưi nao ktuê ôh. Dah ka lač mâo klei mrâo anei ah. Hlăm ti Pleiku, Chư Sê. Anăn, tức là hruê 1, mlan 4, thŭn 2023 anei. Snăn pô gơ̆ lah, dôk mbĭn, dôk ƀơ sang. Bi diñu lah măk mlam ñu, dai anăn dih čŭk dih ui. Thei kơ tơkral, ăt kơ tơkral, tui anôk êlan ñu čiăng nao, ñu rôk mtam ñu mâo lŏ kua ñu, čŭk tlưng, čŭk tlưng, čŭk tlưng mtam ñu. Ơ, snăn. Lah truh aguah. Yang hruê pô gơ̆ nao dlăng, nao čuă lăng, kuk klăk, leh anăn buč, ana mluk, ana hra, ana đa, ana boh kroh kơ, snăn ñu mâo uêñ kơ. Ih mĭn lah. Ih lăng tơdah pô, tơdah mnuih drei mnơ̆ng, mnuih tơdah ñu mâo pơlih, tơdah mâo pô wê dlăng, drei ui mơh, drei ui mơh. Ka lač ôh kyâo hlăm pŭt hlăm hma drei, ƀiădah kyâo hlăm dliê, mĭn drei mă ñu kyâo mnah mơh drei. Ñu đŭ mơh, phung knŭk kna ñu. Ƀiădah hĭn ñu tlĕ mă kyâo drei ƀuôn sang ñu. Ih mĭn lah. Tơdah drei ngă klei jhŏng krăng, leh anăn tơdah msĕ si čuh êdeh ñu. Amâodah pčĭt pčăm ăt ñu ƀuh drei. Hlăm anăn ƀă sang ăt ñu mĭn, ƀuôn huyện ăt ñu mĭn, ƀă tỉnh ăt ñu mĭn, công an ăt ñu mĭn, tòa án ăt ñu mĭn, bí thư, tổng bí thư ăt ñu hai yơh. Ơ, snăn. Anăn ñu čiăng jih anak čư̆ čhiăng Dega drei mâo tui hŏng dŏng ñu. Ñu anăn drei hai, drei jih jang anak čư̆ čhiăng Dega drei hai bi ñĕ đuĕ leh đuĕ. Ƀiădah lah drei ăt dôk rŏng ñu mơh, ăt dôk jum ñu mơh, ăt ya ya wơ̆ng wơ̆ng ñu mơh. Snăn. Hlăm ƀuôn. Bi ñĕt ñu phung khua pô mtô, phung pô mtô, phung khua čang yang, mbĭt ñu lĕ ai. Ơ, snăn. Knhal tuč ñu ăt bi mdjiê mơh gơ̆. Wăt drei jing Êđê, Êđê drei, ngă khua pô mtô, ƀiădah ngă dôk ya lăng. Dah, anăn dôk bruă ngă, ƀiădah cán bộ, ƀiădah khua prŏng, ƀiădah dôk hlăm tỉnh, ƀiădah ăt ñu mdjiê mơh. Ñu mâo lui kơ drei ah, drei hĭn ñu mă ƀrư̆, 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 ñu mă ngă kơ lăn ala drei. Ñu bi mdưm leh công ty, ñu bi mdưm leh hợp tác, ñu bi mdưm dôk anei dôk dih. Ya ta dôk ñu dlăng dôk knuih drei anei, ñu dưi yuă, ñu dưi mă drei. Ƀuh leh ta. Ngă bruă cán bộ. Hlei pô pă anak dua čô, ƀiădah tlâo čô. Ñu brei kri bruă ah. Ñu lăn ñu mă mĭn deh dang công ty. Ơ, črăn ñu ngă. Tơdah tui anôk kơ hma kơ lăn kơ prŏng biă, lăn kơ prŏng biă, tui čŏk prŏng ngă mă. Lăn đa ñu lač hợp tác, đa lač dôk pia, dôk ngă lu, đa ngă ku anei, đa ku jih jang dôk ñu mdưm. Mâo biă ăt dôk mdĭt, mnêč phung yang jhat. Sat ƀai. Ñu pia phung Satan. Ƀiădah drei lač ăt kơ rông ñu mơh. Ƀiădah mrâo anei ñu ngă drei sui lač. Mơ̆ng đưm đă ară leh, drei hĭn, drei amâo mâo dôk ngă đuĕ ôh. Anăn drei đăo Aê Diê, drei mâo, drei đăo bi sĭt. Drei knang bi sĭt, đăm gưt kơ klei ñu blŭ, ƀiădah klei blŭ ñu jing blŭ luar, klei mplư đuč. Ñu mplư ñu čiăng bi rai drei, ñu bi mdjiê drei. Anăn ñu huĭ snăk, drei đăo Aê Diê, drei ƀuh klei mngač, anăn ñu bi mdưm drei. Tui hlei Mi, ñu lač đăo ti Mi, đăo ti Prăng. Ñu lač pia vu cáo anăn lah. Vu cáo drei lah. Ñu lač kơ rô, ñu lač ča. Lač ñu bi kdơ̆ng kơ kna. Iêu nanao, iêu nanao, iêu nanao. Ară anei ka anăn jing, ară anei jing. Dah ti bi kdơ̆ng tăm ñu tuah, anei tuah lăn. Či ngă. Ñu čiêm hĭ drao jih. Anăn kâo iêu kâo dei kâo jing lu dah. Jing ñu ngă hlăm hĭ drao. Đa ñu čăm, đa ñu kă yuôr. Mâo, mâo mdah brei kơ ih. Phung ƀĭng Yuăn klin. Klei pô Yuăn, phung sang Aê Diê, ñu tŭ ư, ñu bi ƀĭng anăn. Ñu ƀĭng anăn. Mbĭt ñu lač, đăm lač ñu jăk, ñu sa ai, ñu Yuăn klin ñu. Phung ñu mâo jăk kơ. Ară anei arăng thâo leh. Ñu thâo mơh anăn. Ñu pia dôk giáo hội, sang Aê Diê anăn phước âm. Ñu ƀơ̆ng mplư ñu čhĭ anak Dega drei kơ čar arăng. Ñu lač đru hàng tỷ. Hlei ih thâo mâo jăk kơ anei, Y Tín anei lah. Ñu dơ̆ng jăk kơ ñu pa lŏ phước âm anei. Ñu lač jăk jăk, mâo mâo jăk ôh. Kâo mâo lu phung ayŏng adei mâo bằng chứng kơ adei. Tơl mơ̆ng nước ngoài arăng, mơ̆ng čar phung Mi mŭt ti ñu arăng. Ƀuh mă arăng brei ih, arăng kra brei anôk dôk dôk ih. Dŭm anei lah, anăn kơ lač ƀu ƀuh ôh. Tơdah arăng blŭ hlăp kơ anak ñu sĭt nik ñu hlăm jih kơ. Tui lač khua ƀuôn tôk lač sĭt nik. Drei huĭ kơ Aê Diê. Drei huĭ. Huĭ Aê Diê bi kmhal, ƀiădah kơ ñu jing khua ƀuôn tôk, ñu mâo, jing khua ƀuôn tôk ñu hriăm lu đa. Anăn yơh, ƀiădah ñu thâo luar mơh. Ñu thâo mplư drei mơh, Dega drei, ñu čhĭ anak Dega drei. Ƀu djŏ mrâo, đưm leh, Yuăn mâo mâo jăk yơh. Kâo lač tơpă kơ phung jih jang phung drei. Lu mnêč êlan ñu, ñu bi lĕ drei. Drei dêč đuĕ, ñĕ đuĕ, đuĕ kơ anăn. Drei nao ƀăng tŭk, trăn, yang jhat ñu srăng thâo hăng, ñu srăng tuôm. Drei hă drei tŭk gưt klei ñu yơh. Mŭt anăn klei ñu yơh, ñu hŏt ñu. Lu hdră, lu êlan ñu mplư drei. Ñu dôk biă. Kâo lač kơ ih, ƀiădah drei đăo Aê Diê, Aê Diê čiăng ŭč mui kơ jih jang drei jăk drei. Ƀiădah drei mâo mâo klei čhăn sem leh. Drei ngă klei huĭ mơh. Tơdah drei huĭ, drei djiê. Drei nao ƀăng djiê, ñu čiăng mâo klei hdĭp. Snăn ñu lač. Klei yang lač ih gưt kơ Aê Diê, kơ yang jhat, klei yang jhat, ih ƀuh ñu. Čĭn ñu, ih ƀuh yang jhat gai, ƀuh, pia Satan. Ih dlăng, phung ti chữ C, tức là ngày mùng 1 tháng 4 năm 2023 anăn. Či ñu hành động ñu anăn. Anăn ka anăn, ti chữ kâo čih anei, mă lăn, mă la, mă nông trường. Ti ƀuôn, ƀuôn Krông, ƀuôn Kuăng đang kơ su hàng nghìn, hàng trăm héc. Mă jih, ară anei pŏk čih kơ. Ya, ti ƀuôn Pan, ti ƀuôn Pan, ƀuôn Yuăn, ƀuôn Yuăn lah. Yuăn hai dôk anăn. Ya, ya, vâng, vâng, Yuăn tŭk, anăn prăk tŭk kăp. Lač čih, anăn lač. Anăn dôk ih, ñu ƀuh mnêč ñu anăn, ñu bi ư ih lŏ, leh anăn ñu ba leh anăn. Ñu mnia anăn. Ñu bi ư ih lŏ. Ih thâo ñu, ñu mâo mnêč, ñu bi ư. Ih kƀah tŭ anei, kƀah tŭ dih, ñu kƀah dih leh anăn, ih čan ling. Ngă ih mâo tui tlan ih čih lăn lai. Anăn ñu lač ih, ñu ih čih, ñu lač. Dah ih tui čih, ñu tui blei, ñu blei. Ƀiădah anôk ñu mâo, ih mâo čih, anôk kjăp bĕ, ñu tuôm mnêč, ñu čiăng mă, ñu mă, mŭ mă ngă. Ară anei ti ƀuôn Jum, sa mơ̆ng ƀuôn Jum dih anăn. Ih ƀuh yơh. Čiăng mă nông trường ngăm jih sang ƀuôn Jum kơ kĕ. Lui hĭ kơ mơ̆ng tlang. Ngă công ty, ngă nông trường, ngă cà phê, dah mơ̆ng. Anăn kâo dlăng ƀăng ti vi anei, kâo dlăng hlăm dŏ Facebook lu. Ăt Yuăn, ñu mơ̆ng đang ra mâo mơ̆ng Yuăn gơ̆ mâo klei gơ̆ jăk gơ̆ pap jang, bi phi nô cộng sản, čăk bai. Wăt ƀuôn sang ñu jing sa cộng sản tơ mâo thâo. Kâo ăt mĭn bi mni lač jăk kơ jih jang phung dăng tê dôk mưk, lač jang mưk lăn mrâo, ti mrâo anei kâo lač, mang ƀuê lač kơ jang phung tê đăp dơ̆ng.